Tini khe Christmas phatu rao se borok khe. To o panda chalainima chung prarthana khe paiye jai kheye, tao donai kheye, jai kheye ongye tongo. Bo khe chini local khe Bethany Local Church Silbanga. Line kheye, mai me kheye. Line le. Oi, Loren. Ya, sudah, ya, ya, ya. Line, line, line. Tao khe Christmas panda chalainima jai khe tonglai o. Tao khe bro ba khe jachaonai jachao kheye hu jang bai khe line kheye tongo. Achok dei, neki achok dei. Neki song. Bo khe chini phatu leader se. Leng wahai bo khe thokma rao thoya tho tho khe songye brang jai khe khe wo. Ho chingye songye. Are khe bo khe wa bu. Hang bo khe mui. Time so bai khe sotani ma no mo. Are khe jang bai khe wahai to. Are khe lai ri tongo. Are khe jang bai khe wahai. Are khe jang bai do laiye tao tongo. Bro pho sisa bo kheye khe a pho lachi a mani kheye Isor ni mung bai Christmas joto chasrok nima nang nang pal sai o. Chini mondoli saka o Isor se tere phaini saka pho asiba riye tongnang sitho. Abo khe chini Silbanga Bethany khe local songnoi ongye thango, UPC songha, are khe BBC songha. Are khe UPC rao khe miya phu obrang panda chaye khilai o. UPC rao chapai hasi khe chung tini sa 26 khe Christmas panda chalainima kheye Isor chungno gothe rimo dei kheye chung jai kheye joto kheye bui khe chalai o. To, jana so. Jang khe chini houhgra bai, are khe muinai rao achuk laiye tongo. Jang bai khe, ba khe chanai, ba khe machaya kho khe ongye. Mui pho thoya tho tho kheye joto phatu rao jai kheye songye brang jai kheye khelai o. Jang khe lungtlai bro rao. Je saum chumo mui pho khaucha lainai songha lachi a mani kheye sauni nokdoi khe khaucha nai nang no ang joto pal sain phi o. Jang khe line khe khelaiye tongo tlu tlu kheye panda chalainima khe joto line kheye tao kheye tongo. Chini bro pho snu sapaye bini jatino naisapaye chongbo snuye line line kheye joto kheye chalaini mani kheye nono ang sirini mchupio. Are khe wahai taohai pho chung joto jaipal khe jotono kheo miya phu chingye Isor asiba rimo bai kheye bo Christmas joto palokni ma chrai chingye hugra soye nono kaboye ang pal sain phi o. Mobile photo laro tonga kita. Aha, bini se. Bor de da. Are bisi ra wat na ra. Ma. Bisi ra da. Jun lagi mo. Bo khe taklai bosi 2025 chini nokthok ni nokse, bo khe chini muinai achu Birbadu ni nok. Bo khe taohai tao chalaiye tongo, taohai chanai khe borok kom ongye thango. Toma hasing khe chini para khe taohaini sai wahai chanai borok bang ma tongbo karnao. Are khe chini mondoli o lungtlai ching borok khe nuk noi kaye phaikhlai o, borang khe Isor ni mung bai bosi 2025 Christmas palokni mani kheye chini para borok bai Isorni saka o, chini mondoli saka o Isor se asiba riye tongnang sitho. Isor asiba rimale saye sapainai kroi, bekhe sanai. January chingye December soye samtui tongbo karnao, snunai bai lekha porainai tongbo karnao, borok bo ani khele jogu jothai ongchanai bai driver ongchanai tongbo karnao. Bosi 2025 thokmo December sa 25 khe. Aha, longba kra chung ne bos Christmas palao laiye, sa 26 khe chung mai chalai o. Kabram se na da. Are khe chung khakchangye tongnai bang ma tongo. Borsani sajak thang kur thang sado tongo. Abo mano chung joto pura kheye chung Christmas chalaimaimole ching tormoya, Isorni tormo chung joto silaina. Aro bo karnao chung mondoli sisa ongphipho, mondoli gbang ongphipho, Isor nangkhrukmo bai khe chung panda chalaimo. Chini phaiya, chini raomoya, Isorni phai bai Isorni raomo chung joto silainai hiye nangno ang palsaingphio. Chini mondoli bai, houhgra bai muinai. Kaya bai pungya pho bang ma tongnai. Abdirao pho khano snamye hamya no khe beranai, kaham no khe khosa lanai himo dekhiye. Chini kau phung houhgra tongmo dekhiye. Chung joto chalaini mano no ang palsaini mchuphio. Mang thong ka yok ba. Bo khe mai charo ya hin lachi ya mim sai bise nai saiye ma charim se ha. Borok bang khe mai charo ya pho bo khe. Ko khaksa no le mui pokroi le. Okay, wo bu, bauye ting le wo. Okay, chini houhgra je van la re ma se. Asule, asule, warak kaisa. Ma? Bo khe chini local chairman ni bisi se, borsa sarjak thangkur than nokha sadok ka o, abo chung bosi chung palaolaimo khe December sal 26 o chung panda chung palaolaio, aro bo kheye chini local chairman bai brani nokhong bro pho joto purana kheye phaiye bo panda no mchangri tong bai bo karnao Isorni mohima chung tomo nije, nije chung nuye chung simeo, abo khe jang bai khe chini parani khele bura thao. Brouh ba khe sinai bini khang nai hasing khe, are khe bo buichuk mano pho. Brouh ba khe nai hasing khe bono pho sininai. Brang pho joto pura kheye. Bo Christmas no panda o chungno mchangriye tongphai bo karnao. Chini bura bai buichuk. Brang tomoya, brang lomoya, Isorni phain bai. Isorni rokmo mai bo karnao. Isorni saka bai kheye brang nokhongo Isor se asiba riye tongna sitho. Are khe chung khakchangmo kau sane bang ma tongo. Taklai bosi 2025 o chung Christmas chalainima chung committee khe modoi kheye chung kama yangmo borok tong hasing khe chini mondoli member bai. Are khe muinai bai houhgrarao joto chungno kabaoye hiyaonai bai. Brang khe ma khenai, brang no joto gosaye palsaingphio. Abo thokphia jang bo be tongphio. Jang khe chini operator, JCB operator se. Isor asiba rimo bai. Brang pho joto bisi bsarao phaiye. Mai tao panda chaye tongphaio. Are khe jang hasing khe chini muinai achu buisu chondro se brouh ba khe bini khang no nu hasing khe sininai. Brang pho lungtlai ha chama ching phaiye. Bosi 2025 Christmas no palaonima chungno busing phaiye, chungno pari phai bo karnao brang nokhong bai brangni msamtuini sakao Isor se srabo riye tongno sitho. Abo thokphia jang khe chini muinai achula ro sanga se. Brouh ba ha nu hasing khe bini khang no nu hasing khe sinai. Brang pho nokhong ha mai chalaiye tao tongo. Brang khe chini muinai achura ro sanga se. Brangni nokhong bai, brangni msamtini sakao. Phaine mani somoi o Isor se asiba riye tongno sitho. Are khe jang chini bajera, jang chini phatu, are khe jang bai pho tongphephio. Ongbo khe chini local chairman se tao phaisaye tongo. Brani nokhong ha pho Isor tui thermo bai kheye. Taklai bosi 2025ma moha nokhongo gulma gumtha kroi kheye. Chunok busingye, chunok parimo bo kano bro nokhong bai msamtuini sakao Isor se asiba riye tongno sitho. Abo thokphia jang bai pho tongphio. Jang bai khe tao. Brang pho ja choklaiye tongo. Boke lungtlai aro. Hey, Lisa. Hey. Tao mai chalaiye tongo, bro nokhong ha. Moi la chale, moi kro, moi, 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 moi. Bre, moi ba. Abo ma he, ti ma ro ti de.